Soi ensenhaira d'occitan a l'Universitat Joan Jaurés a Tolosa. E cossí sètz arribada a far la mestressa, la professora d'occitan? Ò, ben, ja comencèri per far d'escòlas bilinguas, a la Primalba, lo collègi de la Barraca, al licèu tanben, e puèi, bon, partiguèri un pauc endacòm mai e tornèri far una licéncia d'occitan a Tolosa. E per de qué aquela matèria? Perque, ben, i a un estacament, e es afectiu d'en primièr, qu'es la lenga de la familha. E puèi i a tanben de valors que son importantas. Perque partiguèri primièr dins lo comèrci e m'i trobavi pas. E nos podètz dire un pauc cossí se passa l'ensenhament a l'universitat, ara, en occitan? Ah, ben alara, ja es un ensenhament, cossí dire? I a de monde que venon, que parlon pas brica la lenga, n'i a que la parlon dempuèi pichon, n'i a que l'an apresa a l'ostal, d'autres pas brica. E puèi tanben avèm d'estudiants que venon d'un pauc pertot. Donc n'i a que parlon lengadocian, n'i a d'autres de gascon, d'autres lemosin. Donc, fin finala, cadun parla son dialècte, cada ensenhaire tanben parla son dialècte. Fa que un estudiant qu'es en primièra annada de licéncia, per exemple, va avure de cors en lengadocian e puèi en gascon, en foncion de la matèria. En foncion del professor. Del professor. Oh, e aprèp, i a de corses de lenga, de corses de literatura e de cultura tanben. E vos, de qué fasètz coma cors? Un pauc tot. Non, aprèp, soi puslèu especialista de la lenga e literatura medievala. Mès ensenhi tanben sus Bodon, donc fau un pauc de tot. Nos podètz dire de qu'es aquò, un trobador? Alors, un trobador e la trobairitz, cal pas oblidar las femnas, perque n'i aguèt, son, enfin, de poètas de l'Edat Mejana, de lenga occitana, que a l'encòp compausavon, escrivián de vèrses, compausavon la musica, e sovent cantavon tanben. E anavon aital dins de corses, perque es una literatura qu'es sabenta. Doncas, sovent èron dins l'entoratge d'un senhor puslèu potent. Es que i aviá de trobadors dins la lenga d'òil? Alors, son pas de trobadors, son de trovèrs. Oh. E i a los Minnesänger en Alemanha. Mas totes foguèron influenciats pels trobadors occitans. E es que nos podètz explicar la diferéncia entre lenga d'òc, lenga d'òil, e ont se tròba la lenga d'òil e ont se tròba la lenga d'òc? Alors, tot simplament, la lenga d'òc es çò que uèi apelam occitan, donc es la lenga qu'èra parlada al sud de çò que uèi es França. Se parlava tanben occitan en Catalonha e dins la Corona d'Aragon, un pauc tanben dins las valadas italianas. E la lenga d'òil, donc, correspond a çò que uèi es lo francés, los parlars franceses, perque i aviá tanben de dialèctes. E donc, la lenga d'òil èra la lenga del rei de França, fin finala. Es ela qu'a capitat pertot. E ò, belèu, lo rei agèsse parlat occitan, uèi parlariam totes occitan en França. N'aviá un que parlava occitan. N'aviá un. Mès cambiat. Quora aquela civilizacion occitana comencèt de baissar un pauc dins l'istòria? Ambe la crosada contra los albigeses, clarament. Es que podètz tornar reprene la question per lo montatge? La baissa de la civilizacion occitana comencèt ja ambe la crosada contra los albigeses. Ò, quand lo papa Innocent III mandèt de soldats francimands aquí en Occitània per luchar contra l'eresia catara, que se desenvolopava puslèu plan en Occitània. E donc, çò que comencèt coma una guèrra de religion foguèt fin finala una guèrra politica, perque los domenis occitans foguèron annexats al reiaume de França. Es que se pòt dire que lo país ont se parlava la lenga d'òc èra un país vertadièr? I agèt pas jamai de país, una realitat politica, non, perque i aviá lo ducat d'Aquitània, lo comtat de Tolosa, i aguèt pas jamai una unitat. Pasmens, i aguèt un sòmi d'un reiaume occitano-catalan, aquò, ò, l'aligança entre lo comte de Tolosa e lo rei d'Aragon, e quand moriguèt lo rei d'Aragon en 1213, aquel sòmi s'estavaniguèt. E vos que sètz especialista del medieval, es que per qualqu'un que apren la lenga o que la coneis a l'escrich ara, es dificil de dintrar dins lo medieval? Quò depend del periòde, perque l'Edat Mejana es un periòde long. Donc, se prenètz de tèxtes del sègle 14 o 15, non, la lenga es vertadièrament pròcha de la que parlam uèi. Pasmens, se prenètz los tèxtes de trobadors, ò, quò es mai complicat. E es que sabètz se la lenga es ensenhada dins lo monde endacòm mai? Alors, en tant qu'ensenhaires d'occitan a l'universitat, fasèm partida d'una associacion, l'Associacion Internacionala dels Estudis d'Occitan, l'AIEO, e nos mainam que i a plan mai de monde que trabalhan a l'estrangièr sus la tematica occitana que non pas en França. Donc, i a de monde al Japon, en Russia, a Hawaii. Ouais, n'i a un pauc d'en pertot. Fòrça en Anglatèrra, en Alemanha, Itàlia, Espanha. Aquò, n'i a un fum. E de qué lor interèssa dins aquel sector? Tot. Es a dire qu'estudian la literatura, estudian la lenga, lo biais de, ben, la sociolingüistica, cossí se transmet la lenga, cossí evoluís. En fait, tot es pretèxte a l'estudi. Fa que per vos la lenga a un avenidor. Oh, espèri, en tot cas, espèri. E quò es belèu un pauc complicat, perque me pensi que per sauvar vertadièrament la lenga, ça, la cal parlar. E subretot, la cal sociabilizar. La cal veire per carrièras, la cal ausir a la ràdio, a la television. E per aquò far, ben, ara nos cal cercar. Aquò es pas instantanèu. Donc, a partir del moment ont poirem ausir e veire d'occitan d'en pertot, la lenga serà sauvada. Cal demandar al monde de sonar los enfants amb de noms occitans, lo can, lo cat, tot. Oh, perqué pas? Quò es una debuta. D'acòrd. E per tornar al país, sètz nascuda aicí, a Pradinas, e la lenga l'avètz ausida a l'ostal? Un pauqueton, pas fòrça, perque fin finala lo francés èra la lenga de comunicacion a l'ostal, mai lo fraire del pepin o lo pepin o parlan un pauc, donc de mots. E mai nòstres parents an de mots d'occitan que lor escapan aital. Fa que la lenga l'avètz mai que mai apresa a l'escòla? Completament. E es que es estat complicat de dintrar dins l'escrich? Non, foguèt quicòm de natural. Aprenguèri a escriure occitan quand aprenguèri a escriure francés. Donc, per ieu, me soveni pas, en fach. Mais a l'atge de 5 ans? Ah. Perque coma èri dins una escòla bilingüa, bon, parlar francés o fasiái ça, mas, ouais, tot çò qu'es ligat a l'escrich se faguèt simultanèament. E nos podètz dire cossí se passa l'ensenhament bilingüe dins las classas pichonas? Ah, me soveni pas tròp, mas sabi que i aviá de mièjas jornadas ont se parlava pas que francés e de mièjas jornadas ont se parlava pas qu'occitan. Donc, per exemple, estudièri las matematicas, fins al collègi, las estudièri pas qu'en occitan. L'istòria tanben. Cresi que i aviá l'espòrt e las sciéncias tanben, e que se fasián en occitan. E ont sètz anada en primièr a l'escòla bilingüa? A la Primauba. A la Primauba? E aquò èra una causida de vòstre parent o? Òc. Me podètz explicar per de qué? Perque mon paire, cossí dire, nasquèt, mai o mens, a Castèlmarri, donc un vilatge a costat. E fins a l'edat de 5 ans, demorèt en çò de sa menina e de son oncle, qu'èra molinièr, e doncas lo monde venián al molin e parlavan occitan. E el, fins a 5 ans, aprenguèt l'occitan aital, e donc, quand vegèt que i aviá la possibilitat de me far aprene l'occitan per l'escòla, ben, esitèt pas, en fach. E a Pradinas avèm un autor màger per l'Avairon que s'apèla, Claudi Peiròt. Voilà. E coneissètz l'òbra de Peiròt? Un pauc, donc es un autor del sègle 18, e me pensi qu'es l'autor màger occitan del sègle 18, e lo monde aquí n'an pas consciéncia. Mas escriguèt, donc, son òbra patesa, La Georgica patesa, donc, es d'inspiracion pastorala, e que met en scèna la vida vidanta de Roergue al sègle 18. E la grafia? Una grafia que dirián patesejanta, es a dire qu'es una grafia que, ben, passa pel filtre del francés, perque l'occitan s'ensenhava pas, èra una lenga puslèu orala, e doncas, ben, Peiròt sabiá escriure francés e escriviá occitan ambe los mejans de la grafia francesa. E la diferéncia entre la grafia de Bodon, per exemple, per explicar? Alors, la grafia de Bodon es la grafia alibertina, la grafia de l'IEO, es a dire una grafia qu'es estada normalizada e que torna prene mai o mens los còdes de l'escritura trobadorenca. Es a dire que l'occitan s'escriviá a l'Edat Mejana, e puèi i aguèt un moment ont foguèt pas qu'una lenga orala e l'escrich, ben, s'ensenhava pas. E doncas, al sègle 19, quand los teoricians comencèron de dire, ben, seriá plan de tornar prene la lenga originala, de la far evoluir artificialament, serián arribats en aquel estat de lenga. E donc, es aquò la grafia alibertina, fin finala, es una grafia normalizada, eiretada de la grafia dels trobadors. Es que pensas que una lenga, la nòstra, pòt morir? Sabi pas. Francament, ne vesèm cada jorn de lengas que morisson. Donc, ò, l'occitan pòt morir. Mas çò local es de mòda, donc per de qué pas botar l'occitan de mòda e l'ensenhar. E, donc, i a d'espèr, mas sabi pas se subreviurà. Es que per vos cada lenga a sa filosofia? Bona question. Cada lenga a sa cultura. Ò, sa filosofia, sabi pas. E per la lenga occitana, de qué seriá la cultura de la lenga occitana? Una cultura dubèrta, una cultura de tolerància, una cultura virada cap a l'uman, diriái, e a la natura tanben. E nos podètz parlar un pauc dels escriveires que i aviá dins lo Segalar? Los coneissètz totes? Ò, totes sabi pas, mas qualques-unes. Ben, Bodon, que n'avèm parlat, plan segur, l'abat Besson, Molin, Fabié, qual i a encara? Calelhon, plan segur. Se pensi que cada lenga a sa cultura, ò, clarament. E per vos, la dintrada, quand sètz estada jove aquí, la dintrada dins una escòla bilinga, es estat quicòm de meravilhós o quò vos pausava de questions, per çò qu'èra la causida del parent? Ò, mas sabètz, quand avètz 3 ans, vos pausatz pas la question, e aquò es quicòm de normal, perque ai pas conegut quicòm mai. Donc, per ieu èra la normalitat. E vos que sètz nascuda a una epòca ont i aviá pas pus aquela vergonha sus la lenga, de qué pensatz d'aquel periòde que l'escòla faguèt bravament de mal a... Bah, aquò's damatge. Clarament, quand ausissi parlar mos companhs de la jornada aquí, me disi qu'es completament damatge d'aver perdut aquò. E me pensi que quand disètz que la vergonha es acabada, non. Non. Perque los locutors natius an belèu vergonha, perque l'ai ausit, an vergonha perque se dison que parlon patés e parlon pas l'occitan, alara que fin finala parlan la meteissa lenga. Aprèp, sabi que mon occitan s'es un pauc, cossí dire, ouais, normalizat. Mas los locutors novèls an tanben vergonha quand ausisson parlar lo monde aital, perque se dison, ben, uau, eles an la lenga vertadièra e ieu de qué parli? E aquela vergonha la coneissi, perque, justament, aimariái parlar coma eles. Fin finala, es una riquesa, una brava riquesa, per çò que tot lo monde se compren, amai los qu'aprenon la lenga a l'escòla e los que l'an de naissença. Bè, es aquò la magia de l'occitan. Sès nascuda, bon, sul Segalar, sès una segalina, e de qué ne pensas d'aquel país? Bè, aquò's lo país de la familha, de las originas, e belèu qu'es paure, mas belèu, per ieu es plen de riquesas. E l'endrech que estimas mai dins lo Segalar? Entre Pradinas e Castèlmarin, mon còr balança. E la mai granda riquesa del Segalar per vos? Lo monde. Lo monde ambe sa generositat.